Hey, ha limro ju athakhi nangde, mihtsürünü de khülang nimung rude, boto lashe küpü lung yapkheanü mümütsande lüpdo yapkheah de lalashe, inü nimung ching isa yo MLA S Keoshu abinü, api JCB arübah le abinü washung awade do. Hey, ha ju ju ha yo ayung chingnü kenü bebah le, chua müzakhi limro ha alala lüpdo yapkheah de lalashe abinü athakhi nangde nimung rude müyapshih de lang, nü de lang washung awale, garibo she thsü lalashe, thama thama larü la thsüshihchoh de de kishe thakhung amüshihchoh. Nüsa alalabo kilim nimung atsü de ki thakhung amüshihchoh. Kiuto I yapsu kim thsü lalashe, ha kheaküshe limro ha ju nüsabo kilim, limro ha hubah thsungkheak tüsho ha thsungkheak nüsabo kilim, inü anikhüh thsangyu la. Jumonü ha kim ching sherübonü, ha yo ha kim ching video kheahde thsünü nüsa alalanü akheamdak kheahang. Ha ju limro ha ju ha Shamator le isa mülangrü ane de kheaküshe limro, tüsho ha ju ha mihtsürünü amükhukbe thsüde, mihtsürünü amüsükhukbe thsüde, boto lashe mümütsande ha ju ha tüsho nü lüpdo yapkheah de lalashe, isa yo MLA S Keoshu abinü, inü nimung ching abinü, api JCB bebah le abinü mükheahjihdo. Ha limro isa kheaküshe kiulong khülang lang arübe limro lang yung tütüshe ha ju Shamator nü kheaküshe, onü, Huker aibung akünado ha tüshe wücho wücho, tüsho kheaküshe, hanü kheaküshe Yungsang she wücho, tüsho Kohima Dimapur she ha limro nü lang thsacho. Limro ha ju isa kide adia zangbe, adia rangbe limro khülang a nimung tüsho lang ha ju ju thsakhukcho. Tüsho tsüng arübah sho müthsakhukde abahkhi limro ha ju ju, isa ha ju ha lungkubo küpnü thsakhi limro isa ju. Jumonü püpü kimbo ching a nimung yuhude lang yapcho, müwashungkhukde ha ju limro ha tümü mükhisho mihtsürünü mükhukbe thsüde lang kamkhicho de lalashe, isa yo MLA S Keoshu api akhiukbah dunglim bang ha limro kheahchoki kim ching abinü nimung yuhude, nimung rude limro block thsü müyapshihcho de lalashe abinü limro ha rukhüh mündü apla de api kilim küyimki thiyusheak jiwanü abinü kim rude müyapshihcho, nimung yuhude müyapshihcho de lalashe abinü nana de lang kheaküshe ha limro chimshihjihbah le, tukthsürübo thsü lalashe, müleam ching rürübo she thsü lalashe, ha kim ching athsaka lam müchachihkhi kim ching kide tukthsürübo thsü lalashe ha limronü hande hanlo de arü thsüde, chinishe to garibonü la hande thsacho. Jumonü isa limkhi limdo tümü mülade lang tukthsürübo thsü lalashe, officially rhimo thsü lalashe, isa hila lungla thsakhukcho ha ju ha isa yo S Keoshu MLA abinü limro ching abinü alotutu kamkhapkhi she abinü rude müyapshihde lang, sho tümünü atoto kamkhapkhi thsü lalashe rude müyapshihde lang abinü limro kheakü kheakü washung de lile thsüde lakhi hodenü lang kheaküshe, isa hila rüla, isa alala, ha limro thsarübo isa alala kiulong ahihdo a kiulong khülang chinglang wücho yung de lalashe athakhi nangde Shamator nü kheaküshe, onü akünado, Huker, Kyoso, Weyan, Chessore, Kuthur, Yungsang, Dimapur, Kohima hade limro thsüchoki a hanü lang ahihbe thsacho. Jumonü isa alalanü kheaküshe S Keoshu Yimkhiung api kilim she thsü lalashe, kheaküshe MLA api kilim thsü lalashe, münü müthakhukkhi tüsho mihmihkhukkhi abinü ha limro kheahchoki kim ching khide maintain thsükhi ngübah le, mihmihkhukkhi khide makshe de dükhishe thakhung amükheahshihcho. Makshe, nüsa alala nimung atsü thsang. Isa yo email nü de rhimode mülade. Mülangrü le shamutura nü de yakam. Abi yo mission. Hey, hade rhimode müla. Ala, ala. Ümro blok saba ki. Hade rhimode mülade. Ahi baba abi nü lang rhimode mülade le, münü lang shemak shedi le. Hey, hade rhimode mülade. Abi yo mission she, atsü münimbuh she mülade rhimode müla. Yebo she züde, abi she ro yaksede. Hello. Hello. Ubu rubo email ni she mo so de she. Isa email ni es ko shua no du de mo de so dai. Oh, isa mi zu de bo mu sha. O, ju ju mo mo aza mütsü. O, ju so wa shang. Yo, email nü de shimo de no de. Mülang rele shamu tura ni de ya ka. Abi yo mission. Ey, ha de shimo de la. Ala, ala. Ümro block sa ba ki. Ha de shimo de la. Ey. Aki baba abi nang shimo de la. De le mün lang shen bak she de. Ey. Ey, ha de shimo de la. Abi yo mission she atsüm yimbu she müri de de shimo de la. Yebo she zü de abi she ro yak de. Hello. Hello. Ubu rubo email ni se mo so de she. Isa email es ko shua ne du de mo de so dai. Oh, isa mi du rubo mo sha. O, ju ju mo mo aza mütsü. O, ju so wa shang. Athakhi nangde isa lungku bukupnü tsahchoh. Jumonü harübo she thsü lalashe akheam chipü thsüchoh. Jumonü lung hadidebo nü akheam chichoki kim ching botola jakshe müngüde wüchoh. Jumonü mihtsürünü amükoh ukhukbe thsüde lang kheamkichoh. Küyimki tümü münkibanü jumonü harübo kheamkisho JCBbonü lang washung awajihde lachoh. Isa ju ade lungku bukupnü lang tsahchoh. Garibo she thsü lalashe jumonü hashe akheam chipü thsüchoh. Küyimki lungto hadide kheamkibanü mihtsürünü tümü mütsükokchoh, mükhukchoh. Jumonü isa JCB kheangachihde mungchoh. Jushu kheaküshe JCB arü kihode isa limro ha washung kokchoh, jushu tsahkokchoh. Hashe akheam chipü thsüchoh, rülün akihlah. Isa ju ade lungku bukupnü tsahchoh. Gari lang yungshe mihtsürü jing tsahpü tak, mihtsürü jing tsahopü tükushe isa khide arangkhi, arangde tsahkhi dangpung a isa ju.